Uwelu ye, bha re huan. Ẹmwẹ Oduma. Oduma, bha lu ọkpọnrẹn bhe ọsẹ, ọ ghi mu gba. Orasi, bha si Oduma. Orasi! Orasi, wa da si Oduma! Ẹmẹ jọ ne a jọ Oduma na ta dẹ ni. Baba jọ da ta. Gọ eyan. Mẹ ne Oduma. Amẹ gbe oyan mwẹ, mẹ ne Oduma, ọ ria lọ ria na, a da kin eva. A ba mwẹ tama mwẹ, a da ki tie eva, a kere ehọn obọ bera. Mẹ ne Oduma fẹ ya dọ a re. Baba nene, ọmọ ugbẹ, mẹ Oduma. Uwẹ kue da tu. Ọmọ Oduma. Oko, baba nene, baba nene. Oduma ni baba nene. Baba nene, ọkọ na bọ. Oduma. Ẹ ba jẹ. Ma sọ lọ kana bọ. Ma sọ mọ da. Ma sọ mọ da. Ehe, ma sọ mọ da. Ọnimwẹ, ẹ yẹ viẹ, ẹ dọ fẹ muẹ. Ẹ dọ fẹ muẹ mudia. Wẹ nọ mu sẹ ana. Egbe ne mẹ kpọ ra. Wẹ wa lu ene ewo ni ne da họn ne gbe. Olukọ mi a na bọle na wẹlẹ. Ẹ ba wẹlẹ pe mi. Uko? Uko bẹ ku ni. Ẹwẹ mẹ gbọ kilẹ mẹ. Ọmọ nọ mọ, ọ na egbudu yọ ọlẹ, uwe egbe ne rẹ ghe egbe. Ọmọ agbogidi ne miẹn ohiẹn ughoro. Be sunu nian wẹ da bu mẹ vade nian, ejuẹ da nọ kha ẹmwata, aba. Aba, wẹ yere mẹ, iwẹ agba ẹbho ne kẹ lu emi kpẹlẹ na, bhe ẹguae ne imẹ yo. Mẹ yo ẹriẹlẹ na. Aba, e rẹ ye a. Uwa ki dọ gha khian, uwa ki dọ gha khian. Ne ẹ ma da eva, ne ẹ kha gha khian. Ẹ miẹn uwa kẹ va ẹ. Uhun, aba. Ẹhẹn, aba. Gba nọ gha khian, aba. Obu aba. Zaki. Ekhaẹmwẹ nọ saba mwẹ, babu. Ẹsọn a wẹ tọ mi, wẹ ọmọ ghe. Ke gbenu kun na ni mọ. Ọnọ wa da ghe ẹlọ, ọnọ na bhi kua. Ọnọ wa da ghe ẹlọ pale. Ẹ de asẹ ni ẹrẹ khian. Wẹ tọ mi. Wẹ u de tọ mi. Tama mẹ, solu mẹ. Ulu wa lu nu di ujumẹ họn. Zaki. Mẹ ma lu, Zaki. Kọkọ mi, e jẹ nọ pẹ. Dada hẹ mọ rẹ bẹ gbo. Zaki, ọnọ je. E mẹ ni ya sa da bhi ugbotọ da ghe. U kha rẹ okhun nọ kọ, u miọn nẹ. E fẹ lo mu mo ki anyan ẹlimi. Zaki. Mẹ ọ kha mọ ẹzọ mọ. Eri bhọ khan na nẹ, sẹ bhọ khan na, ki ni re na nẹ. E gha ria nẹ bhọ na sẹ ma bhobọ. Ebu amama da ta anya oku mudia bhọ, ọle nọ. Zaki. Ebu a da mudia, igho rhie ẹbho unu ẹzọ mọ. Wẹ tọ. Wẹ daghe ọnọkhan na nian, evi mama lo ro lọ biẹ kua. Ẹbho ne mu egbe ria ọni otọ ẹmwẹ na. Ikeke uwa nọ sẹ mẹ nẹ sẹ dẹ a, ebha gia da mi ukpegbe zẹ. Ororo ne rẹ ra egbe a, ọ gbotọ gbokhun bhe ni. Ya, i bha miẹn gida wẹ. Bha wẹ wọ ọnọkhan na. Ọnọ gie na, ọ di igua ne bọda khian yi. Ọni ẹwọn na mu re na, mẹ bha ri ẹmwata ri bhọ. Ọnọkhan na na ta na, mẹ rẹ bhọ ohoghe na. Ọni a ta na, ọ kha kpọ. A yẹ ẹmwata na ri bhọ, mẹ bha re bhọ. Dada hẹ bhọ. Ọnọkhan nu wẹ ghe na nian bhọ. Ẹlo ẹ bha ye kaka mẹ lo. Be ji mẹ rẹ miẹn biẹ ọni, keku wẹ, keku wẹ, keku wẹ. Mẹ ki re ọbhọ wẹ, mẹ mọ bu ẹ nọ lu. Mẹ mọ roro, abọ ẹ bha kia. Abọ ẹ bha kia. Etọgbẹ, etọgbẹ. Abọ ẹ bha. Ọnọkhan na, wẹ daghe ezi, wẹ zi fan ẹbho na nian. Ebu mama u da sabọ. Ọkpa ki nọ, bha ri ọnọkhan na, nọ jan yo na, bha ri akhin, agbọn sẹ ẹlimi. Agba bholo ra, agbo ẹnẹ che daghọ. Ọni da ọnẹ egbe a. Wẹwẹ gene lu. Wẹ bano. Wẹ bhọ sẹ ne ọ bano ma. Nọ da miẹn ghe, eji mẹ ye, ọ re dọ muẹn egbe ra. Mẹ dọ dia nian, ọ ghi mẹ rẹn ghe, ẹhi ọkpa, ọ re mẹ biẹ ko zẹ. Uwẹ ma. Mẹ biẹ. Mẹ biẹ. Wa be sọ ni da ta ghe ẹhi ọkpa ma ko zẹ. Iyan mẹ ne Oduma ne azagba rẹ miẹn ẹmwẹ ohoghe. Ne ẹmwẹ azagba da mu ohoghe da rhie mu ma. Ebi bha lu, ni ma rẹn obọ ẹre. Ena emẹ ruẹ. Ọ ẹre suẹn, ni mẹ rhie aro nẹkẹ wẹ na. Oduma. Mẹ Oduma nọ Osaza. Ọnọ ka kulo ni. Mẹ nọ. Eo. Eo. Inu wa wa kha egbe ya gbodo rẹ Oduma egbodo miẹn. Ọma rẹ. Ẹjọ fẹ mu ẹ. Ẹjọ fẹ mu ẹ. Na mu de mẹ hin ni na gbe. I bha hin ni ẹni gbe a. Ọ rhie rivọ nọ gbe. Mẹ ne Oduma da. Wẹ wọ fẹ ọ nẹ wẹ na rhie vbe ni. Ye yọ vwọ dia isẹ na nia. Mẹ ọkpa ri mwẹ na. Mẹ bia yi mẹ. Ọ kha zẹ wẹ kere nia. Wẹ rhie kere emẹ nẹ ọkhu. A fẹkẹ mu egba emu gi mwẹ. Emẹ. Emẹ. Ebe. Ẹ? Mẹ a mudia mẹ da ghe ebe yo ne eba gie ye. Ẹ. Wẹ yọ, wẹ bha gele lu. Mẹ a lu, mẹ a lu. Mẹ a, mẹ a fẹ ọre ghe nia. Wẹ yọ mẹ ni kere ghe, wẹ a lu. Mẹ bha lu rẹ mẹ. Wẹ ho ni mẹ fẹ ọre ghe. Khe, mẹ te ka lu khe, mẹ bha lu. Mẹ fẹ ọle ghe, sẹ ẹmhọanta gene nọ. A gha miẹn, mẹ fẹ ọle ghe, mẹ kere ẹmhọanta wẹ ta, wẹ bha sẹ ga lu, wẹ bha lu. Ẹnẹ, ẹnẹ rẹ akhian, ọna agbọn na tọn sẹ, mẹ bi ọsẹ. Jima, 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 Jima na o. Ẹjọ fẹ mu ẹ. Awẹ da mẹ Izamu khian. Rẹtẹ, rẹtẹ. Rẹtẹ, rẹtẹ, rẹtẹ. Idọ mọ mẹ re. Mo rẹ pe bẹ. Ẹ ma ta wẹ gele ta. Oe. Iye mẹ ọba nọ mẹ gbe, mẹ gbe. Ọ te. Ọ te ni ka pata mi, ẹ jere, ẹ jere. Idọ wa na mẹ rẹ nu rẹ kpegbe. Ọnọ mọ ni, mẹ bi ẹ nọ. Ivade, wo, idọ gua na mẹ. Ẹ yọ ewo mi. Jẹ kika. Ẹ? Hi! Mẹ ne Oduma! Jẹ ki yọ ẹkẹ ha! Ẹ wa mudia! Wa biẹ ne ẹrinmhin, wa ki odọtọ na. Uyu wa, uyu wa ki do yu. Egbọma dia, wa mu ọkpa nọ so na re. Ba klo so Oduma na yene. Ihọn nọ ahọn na. Ọ da han ro. Aki da tie, da ke Oduma re. Zaiki. Eo, ọye yan ufia rẹ da fi da họ. Iyasẹ, ẹmwata na rọ ọnu wẹ ta ẹni. Ọkpaki nọ, oje ata, ọye je de nunu. Ikhamọ mẹ, ebọ rẹ akhi, mẹ bi Osenobua, bi ẹbọ ni ma ga. Eje Oduma re a ye, mẹ gbẹlo ọle. Ọ kiri edianya, a ha re miẹn, eje na fẹ ọke Oduma miẹn ọlele. Mẹ ne ogheghe, oje Azagba. Mẹ ki tale, ikpẹ bi ili nọ so Oduma, ẹdẹ leje nọ khẹ kele vbọ na Azagba na. Zaiki. Iria miẹn ọlele. Zaiki. Ogie mwa nọ mhọn ọse. Ogie Azagba na hẹmhọn ọnrẹn. Ma biẹ ne kha ẹmhọn nẹ sẹ, ọni ma ki da ru bhe na nia. A ki kpoke, ayeye. Ọna ne edemhi, a de ha aro sa. Ọ yiri ọnọ kha ẹmhọn ọnrẹn. Ọnọmọ. Ẹdẹ ni ma ki rọ ne ọdọ, ọni ma ki ru tama wa. Zaiki ọnọde. Ana mwa hin okhuo biẹ dọ nọ si ibie bi Uzoya. Mẹ vbo na yẹ ẹdẹ na yan, wa ki tama mwa, ẹdẹ na ki rọ yọ. Mane, ikha mwa nọ sẹ, ma ki rọ bọ. Zaiki. Ma da mu egbe. Ma ki rọ ne uwẹ rọ yi mwa. Ẹrẹ na yan, ma yẹ ọna yẹ, ẹdẹ yẹ bọ. Ẹdẹ wẹ vbọ. Baba ngẹ. Ẹdẹ wẹ vbọ. Baba ngẹ. Ẹrẹ sẹ. Ogodua. Ukpo ọna sẹ, iki mọrẹ nẹ, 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 vbọ. Ẹrẹ ra tu. Ẹrẹ ra tu. Zaiki. Ẹhẹn, ani ke yọ iriọ, uvide rẹ ọba. Zaiki. Ọ hẹ nọ ẹbho. Wa ha mọ ẹbho. Uzoya, ọ da ki ogie nọ gbo nẹ ẹbho lọ a. Uzoya, ọlọkpa da wo ki ogie, ọ kin ọka mọ, ọ kin ẹbho rebhe. Ọ da zọdọ, ọ ki ju kpade bha. Eye. Bha rebhe, bha re obọ kpale. Nene ẹbho nọ sẹ ma azagba. Ọ rẹ ha mẹ, a de ki gbo ne, ki gbo mẹ ne ka. Zaiki. Wa tọ ka. Ọnọmọ, Uzoya, Ivie nọ mọ. A kha mi dobọ, a mi dobọ. Ẹdẹ gbe lẹ a lẹ. Uhe kia nọ ba dẹ, ẹdẹ gbe lẹ a lẹ. Ọya, ọya ki okhuo. Zaiki. Ayeyeye. Ye. Uwe bi suwa na riọ. Bha wegbe, bha wegbe. Zaiki. Zaiki. Ọburu, ma dọ fian so wa. Ẹhẹn. Ma dọ agbegbe ẹsẹ. Bha buru. Bha ha mu. Ọburu ya se wọrẹ aderiya. Ọlọkọ ọsa, ọsa. Ọmọ ẹ. Ọsa. Ẹhẹn. Emi ko wọn ma mi. Obokhi, da riọ. Egia ya na nia. Ogie mae, ogie oghẹghẹ, ọ wa mhọta kue nọ ani ma ta. Bha roe ghe bha buru. Bha roe ghe bha dota, bha ka ehọ. Bha buru, ẹbho mẹ. Gene gene, mẹ ghe ogie oghẹghẹ. Ogie nọ i ta de nunu. Imẹ ka tama bha, ade nọ ye mo, anọ ye mo re ri bhe na. I da tama bha ghe oduma, oduma, oduma ni bha họn a ta. Ọ yi gbọn, ẹmọ ẹ mu gbọle, ọ bhe ran mẹ nọ. A ki gbo dọ fẹ ọle ghe, ọ bhe dọ du gbẹn, e da mu ẹmọ gbọle. Nokhuo. Ọna nẹva, ovbi ogie da bo bhe ran mhẹn. Ọle rẹ họn ẹbho, yu a ti ọle ko. Bha da riri. Ẹlẹna, Yohama, ẹ? Iyọ ni tama bha. Ena rẹ a ti ọle ko, eyi eko. Iyọ ni ya tama bha. Ọkpa lelele, ọle ma kede a ko ha lu, a ko ha ne egbe jẹ, a ko ha ne egbe lu. Ọna re miẹn iyeki, ọna nọ ẹre dẹ, ọna re miẹn iyeki, ọna nọ ẹre dẹ. Abọ! Ẹbho mẹ do. Uzoya. Ọle rọ ọmọ nọ sẹ mẹ na, Ivie. Ọ ki, iki rẹ na lẹ. Ẹlẹ bha sẹ bhọ lẹ na, di rẹ rẹ ukpo bọ na lẹ. Na mu dọ na, na ko ha jẹ, na ko ha lu. Eje na ko bha. Bha le, ọ ye yu sẹ de, mẹ sẹ de, iki sẹ rie. Ẹkẹ lẹ de mi. Ikhayi, ọnukpẹrẹ na, a kele ru zọ ye. Aburu. Ẹya kire na. Wẹlẹ, ọkulo ebun ẹbho mẹ. Ikẹ ko mi. Ọrẹ ni budu. Zaiki. Yo ta bha. Ni sẹ mọkpa mae. Ogie. Ọ da wo a kin ogie, ọ kin ọka ẹmọ ẹ, ọ kin igbọnughe, ọ kin igele. Ọhọn mi rọ. Ẹkẹn ẹdẹ ni, ike da gbọn obọ ha bu, Yohama ne ka le. Begi ka ta nia, ọnukpẹrẹ na, a ti ru Uzoya. Ọnu Uzoya. Ika re gbe ti da re wọn na. Ẹ jẹ ami okhọn rẹ. Okhọn wa ba de kpọ, ọ ma je, ma họn rẹ. Da mudia ọna, yẹ mudia nọ, ọnọmọ na. Osẹnobua da ghe de, mia da ye, ọ da da ye. Ọnọmọ, ki wo ni si na wa ni ọmọ na bi ọdọ. Baba. Ibi ọmọ. Ọfu wa be ku. Ene tọ ene khale. Aba mẹ nọ ka lo gie bhọ nẹ ẹbho na azagba na. Odede mẹ nọ ka lo gie. Odede mẹ ne tọ ne khale. Isi na bha da ta lele na. Ivie na mi mẹ. Uzoya, ọ ere na. A da ki miẹ ọle le, a da miẹ le re biẹ, a miẹ hele ni. E ka re wa, ka re we. Wa biẹ na. Ọ da gbe kwan kwan. Ọmọ de mi abae. Ebi re ni, ọ ere no ọdọ. Ene na re akan. Mẹ ogie. Wẹ ogie. Ya ki abu ni biẹ. Wa de oni go na. Wẹrẹ na. Be ki tare, tare. E bo ki tare amẹ. E ki tare na la senda. Wẹ biẹ. Uzoya no dọ. Bha ko ta egbe gbe. Ọmọ bi a ba le koro, ẹkẹ lẹ de mi, ya ti abo ni ka le, kundo le, wẹ ki le ni anu pẹlu. Ọna bo na, ya re kpa na fo ọ da ku ẹ wo bọ. Ẹ di na mọ, na mudia ẹdẹ ni de aluwo ni? Buda hura ruwa mi. Ruwa ni ẹdẹ. Yes. Ni ẹdẹ. Yes. Ikpo odu. Nani wọn nẹ gba na. Bha da tọ ni bi na. Wọn ti dọgbu kẹ ẹ. Bha da tọ ni bi na. Wọn dọgbu kẹ ẹ. Na ẹrọ mọ lọdọ. Wọn ko ba mi. Bha gba. Abade. Bha gba. Mara mọ mẹ, bẹrẹ bá mọ lu nọ mọ. Ẹ mọ lu nọ mọ yẹ. Bẹrẹ bá mọ lu nọ mọ.